Natabuela runa llaktakunapak sumak kawsay. Imashnalla, imashnalla kapankichik, mashikuna. Alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kikin mashikunata yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay Atuntaqui llaktapi kanakupanchik. Kay llaktakuka sakiripan Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Natabuela runa llaktakuna, paykuna hatun tantarita paktachishpa kanakupan, takikunata rikuchishpa, tushuykunata, rimaykunatapash. Kay rikuchiykunapi paktalla, paktalla katinakupashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal, Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Su servidor, Achikkarashka Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Atuntaqui. Atuntaqui queda en la provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. El pueblo Natabuela han organizado en las comunidades el encuentro, donde se realiza danza, música, intervenciones, entre otros. Esperamos que nos acompañen. Mushuk Kawsari, Imantag kitillimanta runa mashikuna kayshina rikuchikripan. Es un honor para el grupo Mushuk Kawsari ser partícipes de este evento denominado Encuentro de los Pueblos. Oye, Imantag llakta, Ambi Grande, Mushuk Kawsari. Chirishpa katikupan, katipanchik, ñukanchik kawsaypika, shinallata ama gentekunapash, mashikunapash, kumakunapash haykata wasiman richunka, tushushpa, kushilla, tayta noviota, mama noviata kushiyachishpa, pakarishpa kapachun. Shinallata Apunchik karashka sara champuskuwan, bollos tantakuwan. Shinami ñukanchik kawsaypika. Ñukanchik Apunchikman paypak samayku ñukanchik mikunakupi bendiciashka kachun, ashtawanta mirachishka kachun kipa wawakunapak. Shinapacha rikuchipan Imantag runa llaktakuna, runakunapak sawari kawsaykunata. Puñuchinami kapanchik. Puñuchinamari kapanchik. Tayta padrino, mayta kapanki? Mama ñawpadora, tayta ñawpador, shinallata tayta roperokunapash, paktakullata novio taytata, novia mamataka ña paykunapish tushushpa shaykushka, ña chawpi tuta yallikutaka ña paykunatapish ña shuk ukukuta rikushpa puñuchina. Ña cambiachipaychik paykunapish. Puñunkapak rinapun. Puñuchipaychik, puñuchipaychik. Chaykamanka kumakunaka bailapashun. Tayta achiku, mama achiku, mama ñawpadora, tayta ñawpador, shinallata tayta ropero, mama ropera. Tukuymari, tayta padrino, shinallata mama ñawpadora, tayta roperokuna, rantichipaychi. Ña kuti kaypak kipaka ashalla tushushpa, lista pachallinakunata churachipankichik ñukanchik kawsay. Kay imashami wakrakuwan wachunchik, tarpunchik, Apunchikkuta mañashpa murukunata pampachinchik. Shinallatami kay ñukanchik pachallinakunaka rayadokuna kapan, shuyu nishpa riksipanchik. Shinaka tushupashun, chishaykupash atipan, ña rikutaka ñapi, ña shimi mayllachishpa katina kapanchik. Ña ri, mayllaykuta kallarillapa ña. Tayta padrino, tayta ñawpador, mama ñawpadora, kallaripaychi ñawpashpa, shinashpa tayta padrino, mama madrina katichun. Mama. Yaku ñawikuta hasinapay, mama ñawpadora, tayta ñawpador. Shinallata katipay, tayta padrino, mama madrina. Ñukanchik ahijado wawakunata chaskishka, Apunchikpa wasikumanta tikrachishpaka, shina tukuykuta ña kay mushuk pachakupi mushuk wawakunata Apunchikpa sumak samaywan ña chikayanchik, kuyashka tayta mamakuna. Shinaka, achikkuta muchapaychik, shinaka, ñankunayakutapash shinapaychik, tayta padrino, mama madrina. Ashta mishki, mishkimari kashka. Traguta upyashpaka. Shinallatak novio, mamita novia, novio taytiku. Mayllapaychik, mayllapaychik. Asentapaychik yakunayaykuta. Shinaka katipaychik, kuyashka ropera achikku, mama ropera achikkupash. Ñukanchik wawakunata Apunchikpa wasimanta tikrachishpaka shinami tukuchipanchik. Muchachipanki sumak cruzta, asentachipanki, asentachipanki. Mana karashka ninkami. Kaypika mana karanchu nishpaka paykunaka piñarishpami tikranka. Kaykuta purichishpa rikupay, compadre. Tayta mamakuna, pay kikinkunapash jugapaychik. Ñukanchik Apunchik imapash ñukanchik pantatashkakuta kishpichi, shinami ñukanchik sawari raymika ña puchukarishpa ripan. Shinapacha sumaklla sawarita Imantag tayta mamakuna rikuchipan. Huyayay sawarishka wawakuna. Huyayay Mushuk Kawsari Imantag Ambi Grande llaktamanta. Huyayay Atuntaqui llaktakuna. Huyayay apuk mashikuna. Kay sawarikunataka shinchiyachishpa ñawpaman katina kapanchik, mushuk wamprakuna, kuytsa wawakuna, maymanta yari mashikukuna, shinchiyachishpa ñawpaman katina kapanchik, ama ñukanchik runakunapak sawari ama chinkaripachun. Shinapash paykunaka mana allpapi urmanchu. Shinapash, "Hakuyari hijo" nishpa apanki. Ishkantin urmankichikman, hapipaychik tayta noviokunata, hapipankichik, cuidapanki, mama ropera, cuidapanki noviokuna, urmanahupanmari. Huyayay sawari raymi. Hatarichipankichik, hatarichipankichik. Novio, mama ñawpadora yapashamari upyashka kapan. Imantag Ambi Grande llaktamanta. Huyayay apuk, Atuntaqui apuk taytakuna. Huyayay sawari raymi. Kaymi kanchik, kaypimi kanchik. Shuk punllaka tuparipashun, kuyashka ayllukuna. Damos las gracias por esta invitación a este evento de Encuentro de los Pueblos. Mushuk Kawsari es un grupo integrado por adultos mayores, adultos, jóvenes. Yupaychani mashikukuna. Shinapacha sawari raymita rikuchiparka Imantag llaktamanta tayta mamakuna. Ari, ñukanchik wamprakuna, kuytsa wawakuna, ama kay sawarita chinkachipachun runa kawsaypi nishpaka. Chaypami rikuchishpa kaparka. Ignacio Cusi. Ellos que se den cita acá al escenario para que den su exposición. Agupa y wasi guma, wasi guma, quizás tú no jucarán ganacho. Wasi guma, wasi guma. Aguchi wasi guma, combina macho. Compañawachi wasi guma, tukuyllata.